چھِ پنہٕ ساتھ شروٗع گژھان۔ تہٕ سارنٕے پنہٕ مُبارکَن۔ تہٕ روٹھ تہِ بَناوان سٲری، یہِ چھُ تٔلِتھ روٹھ تہٕ ییٚتٮ۪تھ چھُ یہِ بیکٕڈ روٹھ۔ تہٕ بیٚیہِ چھِ ییٚتٮ۪تھ پنہٕ کَتھ مےٚ دِژمٕژ ہِندِیَس منٛز، اِنگلِشَس منٛز چھِ مےٚ ٹرٛانسلیٹ کٔرِتھ تھٲومٕژ۔ تہٕ یہِ چھِ رومنَس منٛز کٲشِرٕے، بَٹ یہِ چھِ رومنَس منٛز۔ تہٕ بہٕ پَرو تُہٕنٛدِ خٲطرٕ یہِ، سارنٕے خٲطرٕ یہِ پنہٕ کَتھ کٲشِر پٲٹھۍ وٕنکیٚس۔ یہِ پنہٕ کَتھ چھِ یِوان یِتھ کٔنۍ وَننہٕ۔ یہبا اوس رٮ۪تن منٛز رٮ۪تھا، بٲدٕرۍ پٮ۪تھا، وِنایک ژورم تہٕ آتھوار۔ ییٚتہِ نہ چھُو تۄہہِ، کیٛازِکہِ ساتھ چھِ واریاہ اَسہِ مےٚ پَنٕکۍ ساتھ، تہٕ ژورمٕے ہیٚکہِ نہٕ سارنٕے ہِنٛدِ خٲطرٕ ٲسِتھ۔ تہٕ اَسہِ چھُ ییٚتٮ۪تھ وَنُن، تَمہِ دۄہ کۄس تِتھی ٲس تہٕ کۄس وار ٲس۔ اگر وۄنۍ آسہِ ہے پٲنٛژم، پٲنٛژم تہٕ ژٔنٛدٕروار۔ بَٹ ییٚتٮ۪تھ ٲس یہِ سٹوری وِنایک ژورم تہٕ آتھوار۔ یہبی اوس اکھ رازٕ، رازٕ باے تہٕ راجکُماری۔ رازٕ بایہِ اوس ناو بیٖب دھرم موج۔ یہِ ٲس پرٛٮ۪تھ ؤریہِ روٹھ کران۔ اَمہِ ؤریہِ تہِ اوس اَمہِ روٹھ کوٚرمُت تہٕ ٲس پوٗزایہِ ہٕنٛز تیٲری کران تہٕ رازٕ تہِ بُلووُکھ اَمہِ خٲطرٕ۔ رازَس ووٚنُکھ پوٗزا کرنہٕ خٲطرٕ، مگر رازٕ اوس سٮ۪ٹھاہ اہنکٲری تہٕ تٔمۍ ووٚن بیٖب دھرم ماجہِ، "یہِ چھُ سورُے بے مطلب، اَتھ چھُنہٕ مطلبٕے کانٛہہ۔" بیٖب دھرم ماجہِ گوٚو سٮ۪ٹھاہ دۄکھ۔ دوٚیمہِ دۄہن ییٚلہِ رازٕ نِندرِ ووٚتھ، رازس وٲژ شیٚچھ، بیٚیہِ رازن چھُ حملہٕ کوٚرمُت۔ ییٚلہِ رازٕ تور ووت، تتہِ کوٚرُکھ سُہ جلاے وطن۔ بیٖب دھرم ماجہِ تہِ وٲژ یہِ شیٚچھ۔ یِمن روو سٲرٕے رازسی تہٕ یِم گٔے سٮ۪ٹھاہ غریٖب۔ چوٗنٛکہِ زِندٕ اوس یِمن روزُن تہٕ زِندگی ٲسٕکھ برونٛٹھ پکناوٕنۍ، یِمو ماجہِ کورٮ۪و ہیٚژ نوکری کرٕنۍ۔ نوکری چاکری کرنہٕ بغٲر اوسُکھ نہٕ کانٛہہ وارے تہٕ نہ چارے۔ تہٕ اَمہِ رازٕ بایہِ ہیٚژ کٲم کرٕنۍ گُرۍ طبیلس منٛز مۄہنیو کارٕکۍ پٲٹھۍ۔ تہٕ یۄس سۄ کوٗر ٲس، یہِ ٲس لوٗکن ہُنٛد گرٕ صاف کران، بیٚیہِ بانہٕ چھلان۔ اَکہِ دۄہَن ییٚلہِ یہِ کوٗر ٲس صاف کران گرٕ، اَمہِ وٕچھ تِم ٲسۍ روٹھ پوٗزا کران۔ أمِس کوٚر یہِ سٮ۪ٹھاہ خۄش۔ یہِ تہِ بیٖٹھ اَتھ پوٗزایہِ منٛز۔ تہٕ ییٚلہِ یہِ پوٗزا کٔرِتھ واپس آیہِ تہٕ یہِ آیہِ پننہِ ماجہِ تہٕ ووٚنُن یہِ کَتھ۔ در جواب مٲج ؤژھٕس وَننہِ، "کوٗرۍ، روٹھ پوٗزا ہے ٲسۍ أسۍ تہِ کران، مگر چٲنِس مٲلِس اوس سٮ۪ٹھاہ اہنکار، تَنہٕ پٮ۪ٹھَے آو اَسہِ یوٗتاہ دۄکھ تہٕ یہِ حال سپدیو اَسہِ۔ تَنَے پٮ۪ٹھٕ چھِ چون مول جلاے وطن گوٚمُت۔" کورِ ووٚننَس دِل پھُٹِتھ، "أسۍ تہِ کرہو یہِ روٹھ تہٕ اَسہِ تہِ زٮ۪و ژَلے یہِ سنکٹ۔" مٲج ؤژھٕس وَننہِ، "کوٗرۍ، روٹھ کرنہٕ خٲطرٕ ہبی گژھِ آسُن مٔدریر، اوٹ، گٮ۪و، تہٕ اَسہِ کَتہِ اَنو یِم چیٖز؟" کوٗر ؤژھٕس وَننہِ، "أسۍ اَنو گُرۍ طبیلہٕ پٮ۪ٹھٕ، سوٚمبراوو وُشکہٕ پھٔلۍ، تِمَے چھلوکھ، شرٛوژِ شرٛانہِ پِہوکھ، بیٚیہِ اَنہٕ بہٕ تَتہِ پٮ۪ٹھٕ گور تہٕ شَکر۔ تَمی سۭتۍ بَناوو روٹھ۔" تہٕ یِمو کٔر یی تہٕ بَنووُکھ روٹھ۔ یُتھُے یِمو روٹھ بَنوو، تیُتھُے وٲژ یِمَن شیٚچھ زِ رازٕ ترٛووُکھ۔ یِم سپدے سٮ۪ٹھاہ خۄش۔ یِم درٛایہِ دوان تہٕ دوران رازٕ وٕچھنہٕ خٲطرٕ۔ یُتھُے یِم تور واژٕ، تیُتھُے وٲژٕکھ خبر کہِ یَتھ ناوِ منٛز رازٕ اوس یِوان، سۄ ناو پھٔٹ۔ یِمَن پیوٚو یاد تہِ کہِ یِمو چھُ گَرِ روٹھ کران کران وَژھٕ یِمہٕ تھوٚد تہٕ یِمو کٔر پوٗزا أڑٕے۔ دوان تہٕ دوران گٔیہِ واپس، کٔرٕکھ سٲرٕے یہِ پوٗزا شروٗع تَتہِ تہٕ بیٚیہِ کوٚرُکھ زارٕ پارٕ اَتھ روٹھ پوٗزایہِ تہٕ تیُتھُے ژاو رازٕ بٔرۍ کِنٮ۪تھ۔ یُتھُے رازٕ ژاو، تٔمۍ وٕچھ یِم روٹھ کران تہٕ أمۍ تہِ چھوٚل اَتھٕ بُتھ تہٕ بیٚیہِ شرٛوژِ شرٛانہِ کوٚرُن ٹیوٚک تہٕ بیٚیہِ کٔرٕن پوٗزا ہِن۔ رازَس میوٗل واپس رازٕ دربار۔ یِم گٔے واپس پننِس مٲلخانس منٛز تہٕ بیٚیہِ میوٗلُکھ سُے تہٕ سۄکھ تہٕ سمپدا۔ یِتھ کٔنۍ تِمن سارنٕے، تۄہہِ تہِ تہٕ اسہِ تہِ، یِتھ کٔنۍ تِمن آو سۄکھ تہٕ سمپدا، تِتھے کٔنۍ ییٖتن اسہِ تہِ شُرٮ۪ن تہٕ کٹٮ۪ن سان، انگن تہٕ ٲشناون سان۔ سارنٕے کٲسۍ تن سنکٹ، دوستن تہٕ دُشمنن کٲسۍ تن سنکٹ۔ سٲری روٗزۍ تن خۄش تہٕ خۄشحال، یِتھ کٔنۍ تِم روٗدۍ خۄش تہٕ خۄشحال۔ یی ییٖتن سارنٕے برونٛٹھ تہٕ اسہِ تہِ ییٖتن برونٛٹھ۔ نمسکار۔